Aquí inicia Tú y yo hablemos de salud. Anuu o'ttüin tü waashajaainjatkat aa'u soo'opünaa anaa. Buenos días. Bienvenidos a nuestro programa Tú y yo hablemos de salud, un espacio de la EPS indígena Anas Wayuu para conectarnos con ustedes, los oyentes, afiliados, líderes, lideresas, agentes de salud, autoridades tradicionales y la comunidad en general. Todos los viernes de 6:45 a 7 a. m. por Olímpica Estéreo 89.5 FM, porque juntos gestionamos salud. Bienvenidos. Watta'a maalü wale müyuu niwa'irua ma'i jüpüshua jiakana otta müshii wayakana joo waashajaain süchiki tüüyale wakuaippakat süpüla anainjanain waya. Tüüyalai sünüikimaajatü tü EPSI Anas Wayuu süpüla tü wantiraain weinshiwai, vierno'uluwai, sünainjee a las 6:45 sünainmüin a las 7. Namaa na laülaayuukana sulu'u noumain, líderkana otta mataashii na wayuu süpü'üyakana joolu'u tü a'yatawaakat süpüla anainjanain waya. Tüüyaalain waashajaain sulu'upünaa Olímpica Estéreo 89.5 FM. Aka jamüin, wayakana kotteeshii süchiirua sünain anainjanain waya. Antüshii jia jüpüshua. La EPS indígena Anas Wayuu le da la bienvenida al 2023 y desea lo mejor a sus afiliados y oyentes. De igual manera, motiva con el mejor ánimo a iniciar este año lleno de metas y con la mejor actitud y compromiso para continuar al servicio en salud a todos. La gerente de Anas Wayuu, Beda Margarita Suárez, nos invita a seguir trabajando por la salud de los guajiros. Watta'a maalü jümüin jüpüshua. Tü anayaawatse joolu'u so'u ka'ikat tüü saa'u jaapajüinjatüin joo tü palajatkat pütchi wa'walakajüin so'u juyakat 2023, eere tü EPSIkat jeenajirüin jia jüpüshua'ale süpüla wanaa a'yatawaa anasü lotsü so'u juyakat tüü süpüla anainjatüin shia wane'ewai jukua. Wasaküin jia jalajeejanakana yaa süpüla lotüinjatüin jukuaippa tü pütchikat otta anainjatüin jia, jünouktüinjatüin jukuaippa wane'ewai jukua. Anuu joolu'u tü gerentekat Beda Margarita Suárez, shia aashajaainjatüka wamaa so'u lotüinjatüin jukuaippa tü a'yatawaakat, anainjatüin jia müinjatü jukuaippa süpüla jümüinjatüin jujutalia tü juyakat 2023 wamüin so'u ka'ikat tüü. El tema de la semana. Je joolu'u tü pütüjaainjatkat aa'u so'u semaanakat tüü. Nuestra gerente, Beda Margarita Suárez, los saluda. Tü wekiisükat sulu'u tü EPSIkat Anas Wayuu, Beda Margarita Suárez, süsaküin waya joo juyakat tü 2023. Despedimos el 2022 y recibimos con muchísima alegría, fe y esperanza este 2023. En el día de hoy, en la EPS indígena Anas Wayuu, recibimos este nuevo año con nuestros colaboradores, nuestros afiliados, nuestras autoridades tradicionales y abrazados por Dios, este nuevo año que será de retos, aprendizajes y de mucha fortaleza y discernimiento para seguir trabajando por nuestras comunidades. Bienvenidos a este nuevo año, bienvenidos a este reto. De la mano de Dios, todo es posible y recordemos todos, juntos vamos a seguir gestionando salud. Sünüiki joo tü gerentekat Beda Margarita jümüin so'u wasaküin joolu'u waya juya jeketkat otta wapüte'erüin chi juya alatüichipakai sünain anainjatüin wakuaippa. Anaa joolu'u wa'aikalaain namaa napüshua na a'yataashiikana, na autoridadkanairua otta wane'ewairua nakua na yaakana asülajüin nakuaippa na'yataain wamüin so'u wane juya anasü süpüla anainjatüin a'yatawaa, lotüinjatüin jukuaippa tü a'yatawaakat, anainjatüin shia ji'ipajee jüpüshua'aya, wajapulu'ujiraainjatüin shia otta najapulu'u Maleiwakai maa'ulu yaa shia wa'itaain süpüla lotüinjatüin otta anainjatüin shia. Soto jaa'in, jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. Si estás embarazada y presentas los siguientes síntomas: pérdida de líquido o sangre vía vaginal, fiebre y escalofrío, disminución o cansancio, ausencia de movimientos del bebé, dolor de cabeza fuerte, visión borrosa, zumbido en los oídos, hinchazón de las manos, cara y pies, dificultad para respirar y ataques o convulsiones, debes acudir inmediatamente a un servicio de urgencias o a la institución de salud más cercana para que recibas la atención oportuna. EPS Indígena Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Tü jülüjüinjatkat naa'in waneepia na jieyuukanairua ipuonnuukana, süpüla no'unamaatüinjanain maalü sünain e'reje'eraa sulu'umüin tü e'reje'erüle pejekat sünain jipia, süpüla ji'rajaanajanain maalü. Tü jülüjüinjatka naa'in na ipuonnuukana shia. Sujuittüle niküiwajünüin chi jüchonkai jümüin, o'unüinjana jia maalü. Juushuule otta jemiaijüle jia. Kojuulale jaa'in jümüin sulu'upünaa jüche'e, aire jikii, müle mo'upaweekai jaa'in. Otta müsia jüshishijünüle jajapü, ju'upüshua otta juu'ui. Jisale jüchiki asanalaa jaa'in. Otta müsia jü'ütütüjaale, jüchechejaale, otta müsia waneeirua. Jürütkaamaata maalü, ju'unamaata maalü, ji'raje'erapa suulia mayeinjain jia sütüma. Por su parte, el director de Aseguramiento, Tecnología y Comunicaciones nos entrega una información de interés para todos los afiliados. Anuu nünüiki chi ingenierokai Yercine Duarte, eere nüküjüinjatüin wane'ewai sukua tü a'yatawaakat sukuaippa tü shi'ipapa'a, tü a'yatawaakat otta tü pütchi nüküjakat wamüin, jamüinjatüin wakuaippa shi'ipajee so'u ka'ikat. Queremos recordarle a nuestros afiliados que desde la EPSI Anas Wayuu seguimos fortaleciendo nuestros procesos mediante la implementación de nuevas tecnologías, de tal manera que puedan realizar sus trámites en línea sin salir de casa. Por eso los invitamos a usar nuestros canales no presenciales como la oficina virtual, el chat en línea en la página web www.epsianaswayuu.com y nuestro asistente virtual Kayuusi en la línea de WhatsApp 317 363 0426. Por último, lo invitamos a actualizar sus datos de ubicación y contacto a fin de que puedan recibir oportunamente información valiosa sobre educación y prestación de servicios de salud, porque en la EPSI Anas Wayuu juntos gestionamos salud. Anuu nünüiki joo chi ingenierokai Yersine eere nüso'irüin jaa'in wane'ewai jukua jiakanairua jumaajanakana Anas Wayuu EPSI, eere nnojotsü jaa'in jürütkaainjanain julu'umüin tü oficinakat Anas Wayuu, ja'itainjana ekerotuin julu'upünaa tü kachueera chat münaka, süpüla yootüinjanain jia otta soto jaa'in wane jiet Kayuusi münakat julu'upünaa tü WhatsAppkat 317 363 0426, aashajaweerü jümaa yalapünaa yala'aya otta nnojo motüin jaa'in tü wane ekerotookat süpüla yootoo makat aka www.epsianaswayuu.com, eere jüküjainjatüin wane'ewai jukua. Soto jaa'in jiakanairua jürütkaale, ju'wanajaale jukuaippa, ju'wanajaale tü jükachueetsekat, jü'itaapa lotüin jütüma süpüla pansaain sukuaippa tü a'yatawaakat so'u juyakat tü jeketkat, müshi chi ingenierokai wamüin so'u watta'akat maalü. Mi nombre es María. Mis papás son diabéticos. Ellos me dicen que si no tengo hábitos de vida saludables, yo también puedo ser diabética. Por eso, invito a todos los niños y papitos a que en las meriendas no tomen bebidas azucaradas, como gaseosa, jugos y no coman muchos mecatos y dulces. Debemos hacer deporte, alimentarnos sanamente para que en un futuro no padezcamos esa enfermedad. Las personas que viven con diabetes tienen más riesgo de enfermar gravemente y de morir por otras enfermedades. Por eso te invitamos a cuidarte. Un mensaje de la EPS indígena Anas Wayuu. Educación para proteger el mañana. Tanülia María, na tashikana suukalasü nasha, nayakana müshii tamüin, müleka nnojorule taa'inmajiraain, meje meerü taya naa'in, suukalain asha. Müsü tanüiki namüin na tepichikana otta na nashikana nnojolüinjana ma'i neküin püsiasü makat aka tü kasiosükat otta asuushi eekai püsiain. Waraiteeshii waya waneepia, aneesü weküin süpüla nnojolüinjanain waya suukalain asha mapeena. Na wayuu suukalakana asha, eeshii süpüla mayeein otta ouktüin sütüma tü wanülüükat. Otta ouktüin sütüma wanülüü eekai eein ne'e sünainjee türa. Weenajirüin jiakana süpüla jaa'inmajiraainjanain. Pütchikat tüü, süjünala tü EPSIkat Anas Wayuu süpüla jüyaawatüinjatüin jaa'u jaa'inmajiraain. También la Alianza de Usuarios, a través del señor Henry Brugés, se une a este inicio de año en las actividades con la revisión de las metas y propósitos para el 2023. Je joolu'u, anaa yootshi chi aneekuushikai süpüla anajaa saa'u tü a'yatawaakat sulu'u tü EPSIkat Anas Wayuu sümaa tü gerentekat süpüla akumajaa sukuaippa tü a'yatawaakat so'u juyakat tüü namaa nayakanairua wane'ewaire nakua. Muy buenos días, mi nombre es Henry Brugés Fuentes, miembro de la Alianza de Usuarios de la EPSI Anas Wayuu, además de la Veeduría Nacional en Salud para La Guajira, agradeciéndole a Dios a esta reunión donde se está dando inicio de manera formal a todo el plan de acción que se emprende para este año 2023, donde se quiere garantizar una calidad en atención, puesto de que acá se nos tiene en cuenta y siempre toman como puntos de referencia nuestro respaldo, nuestro apoyo, y agradecemos de paso cuando se hace la solicitud para ampliar o mejorar la calidad de la atención a los usuarios que la requieren, son tenidos en cuenta nuestras sugerencias, recomendaciones, y entonces ahí de manera articulada estamos en pos de garantizar una calidad en la atención y seguir creciendo como institución y, en el nombre de Dios, lograr la buena calidad en la atención prestada a todos los usuarios. Je joolu'u, nüsaküin jia Henry Brugés, nia jüpüshikai chi aneekuushikai paala sulu'ujee tü EPSIka Anas Wayuu süpüla anajaa saa'u tü a'yatawaakat naa'u na ayuuishiikanairua wane'ewaire nakua. Eereje anuu aikkalaashii sünain a'yatawaa, sünain anouktaa sukuaippa tü wa'yataainkat so'u wane juya jeket süpüla anainjatüin shia, lotüinjatüin tü a'yatawaakat sulu'upünaa tü e'reje'erüleekat süpüshua, müshi nia jümüin wane'ewaire jukua. Najapulu'ujee Maleiwa, nia waneeshikai anainjachin atüma, anouktüin jütüma süpüla anainjatüin sukuaippa tü a'yataain tü EPSIka, kojutüinjatüin jia otta sotüinjatüin aa'in tü wamakat, süsataaleesü jümüin jia jütüma tü münakat, ketaainjatüin shi'ipajee tü wanüikikat, müshi nia wamüin joo maa'ulu yaa. ¿Sabías que el VIH se puede contagiar a través de relaciones sexuales con una pareja estable sin usar preservativos? Cuida a quien quieres y cuídate. El preservativo es un acto de amor. No juzgues a las personas que viven con VIH, ni a aquellas que tienen orientaciones sexuales o identidades de género diversas. El prejuicio aleja a las personas de la prevención. Acude a tu IPS primaria y realízate la prueba. Es totalmente gratis. Un mensaje de la EPS indígena Anas Wayuu. Jütüjaa aa'u tü wanülüü VIH münakat sünain su'ttünnüin ja'itairua waneesiain nümaajatü na wayuu toolo, müin aka maa'inmajaainre? Müin aka paa'inmajaale, aisü püpüla tü pümaajatkat, aijiraashi pia püpüla. Paa'inmajaapa waneepia, müin aka paa'inmajiraale, aisü püpüla tü pümaajatkat. Nnojo mojuin pünüiki namüin na ayuuishii kanainkana tü VIH münakat, otta müshia namüin nala tooloyuu jiereekana aa'in. Nnojo mojuin pünüiki namüin. Mojule pünüiki namüin, nnojole narütkaain sulu'umüin eere naya. Jürütkaapa sulu'umüin tü IPS eere pejekat jünain, jaa'inrapa tü prueba süpülajatkat tü wanülüükat, maliapalasalü. Müsü jünüiki jümüin tü EPSIkat Anas Wayuu. Soto jaa'in, jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. Muchas gracias a Reinaldo Ipuana por su traducción en wayuunaiki y a todos los oyentes por estar conectados con nuestro programa Tú y yo hablemos de salud de la EPS indígena Anas Wayuu. Nos vemos el próximo viernes para más información de la salud. Y recuerda, juntos gestionamos salud. Feliz resto de día. Anayaawatse joolu'u saa'u ka'ikat tüü saa'u jaapajüitpain tü pütchikat jümüin jiakana wüinpaje'ewaliikana, wopuje'ewalii, uuchije'ewaliikana otta palaaje'ewaliikana, saa'u joo tü pütchi münakat jümüin, tü pütchi anasü lotsü so'u juyakat 2023. Otta müsia saa'u tü yootookot jiakana otta wayakana sütüma tü EPSIkat Anas Wayuu süpüla anaa. Soto jaa'in, jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa.